Hello, arje keme atum, arje kelang no atum jokjat talo. Pini nelitum Dikrutso alangsun pale aphansi non chesik bomlo. Ladak do neli jirpo Kumor Hanse, lapen neli jirpo dothulang banghini apot thak dam bomlo, Chinthong lapen Malong. Non nelitum nutheng tame parhi pon bom labangso alangroi Dikrutso alangsun an nelitum paleji, nelitum aphi pinang dun non, adim pale lonang. Oh, lang chingkin pu adim lo thonon itum nangkele. Chingkin sok kora ekdom pom mar arlong lok si itum karlu na. Arlong kongsi dolo non neli. Neli jirpo inut non arlong si kelang po ber si dolo. Lapen neli jirpo banghini atum karlu thek sok kali latum bula apar. Itum latum opa hi pom dam latum ke lake vang ong ma he. Vang thekseklo latum. Kachingkin sok kali thepai thereng arlong arlong pai sai de. Non nelitum nangkarlu. Neli jirpo inut hapu arum si dolang labang thekthe pinlang non ta. Kachingkin onglo la thep din ta lang chingkin pu ta thepailo. Lapen lapu ta arlong ta thepailo. Amatsi arlong de epin asap ta dono nelitum karlu nei. Laso alang athepailo. Neli jirpo inut abang non hesi nangle dun layo. Nangkarlun thekthe lo la. Arlong thepai kong kong mat ke amatsi nangarlun thekthe lo la. Langsung le la helopik la. Nor alomso kilo te lepo. Alomso kinang le tum adim aklong nangpali dunpo. Oh, forward itu sok sok lo. Lang chingkin pu he. Chingkin sok lo itum ke bang la. Arlong thepailo. Lapen lang la an kachingkin thepai thereng si nelitum nangkarlu lo. La nelitum ajirpo atum ke four lane ajo gari tipak long ateng la thang ke chat so kali bang ber lo ke. Neli jirpo gumon na ke lang sok lo the lason abini dun de pinang la ta. Pini alo ke chengsi lo. The lang chingkin body body plap lang. Dikrutso alangsun ke le aphan non kilometer hini thom bak dolang. Mo Dikrutso alangsun la neli pura de nangtum ason update po. Non po nelitum kita ini itu ring lang. Si damde aphrang nelitum kani son paklang lang labangso arlong thepai. Nanglitum lang. Kalang rapen kena. Karlu gelak onglo netum mukha. Arlong karlu tu ke pini kechengsi lo lap an arlong karlu ke long ke. Neli aphrang arlong lang ne arlong ne chinipin lo. Setame lang chingkin pu Dikrutso lang chingkin pu ke pini lo kechengsi lo. Ala neli jirpo ako parhi bom latum ke four lane ajo kar parklong ateng lo ke chala tum bang ber mat. Nelitum neli jirpo ke to ke lang he halo. Kelak onglo kangchir kelang it. Non alomso le le te nelitum nutheng ok pen pen mung si an chuji. An chuji aphrang nelitum dak pen bar po bar be aphrang nelitum pado ita sa halangsun an ta nanglang duri kon. Pini non aphan ke lapan lagi pale lo na. Nanglitum ta nangduri kong nelitum apisi. Non abi an itum pale lo. Apun sir ko bi, enhang ajam dun ateng. Dikrutso alangsun apun helo, iklo dim ho la helo. Neli jirpo atum non adung an dam aphansi latum chesik bomlo. Lang apun sir ekdom po mat emehang ta jamlap nei. Camera lens ta ekdom jamlaplo. Setame labangso video nanglitum pen share tum pik po si ajan noi. Neli a video enlo. Nang Dikrutso alangsun metu ni nanglitum vang tung pulo tangte vang tame lang mesen. Lapen alon dopik, lapen kelang setame Dikrutso alangsun aphan apar tame lasi lang milang. Uploading ma video la. Iklo dim aphi dola helo.